Oli dadi buha, paraga bal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Dadi pa batarang ya na puli ne Mauri, mai de kata habai. O Mauri ma, ma aingu ta awang ma jaga. Tau na kala na yayi, mahai lapa manopangu na ngaramu. Ai ga manyema yayi bamarijungu, tadalo kamarangu ya na pulimu Mauri. Kamu tulu ga manyema bulu dabamu. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da la na yayi, walungu ta buku renungan Wasiat, na judulna, Na Kaguruku Na Lii Nai Mauri. Walung ta kitab Masmuru, ta kawodu 29-na, ta dalaru 1, lapang ka ta dalaru 11-na. Taka na dalaru katiluna, na madadi ayat penekanan na mawinang. I Ama ma Bakulu, na kaguruku ta pinu tahuku, ta pinu wai tahuku tarangu ya na lina bana patakanya. Oli dadi buha, ta Indonesia yayi batarang ya nutu, lali dangu ka na madadi na tada bencana alam, ata itaha na wiwa, na tana na mataburi, ngilu waduku, na epu, na tadula na matabuluru. Dangu na wai tahuku na madeta. Ya waiga na bata itaha ka da raka aingu kaluana na pinu tana yayi. Ta ladu naina bata itaka na bencana na madadi ta tana Aceh. Andetaka na wai tahuku, lali pamadauta ya, pamariha api ya. Ita ya kaduna bana paruhak dabahaka na ma aingu ta padaungu naungu. Taka duta na ma ita ya diwidangu. Lali pakalua ya na tana jiakan awangu. Taka diwida jala ka duta tau rara. Dapa emang ka kalua da bata haganya nau Mauri na maparetanya na awangu, ya ka na pinu tana ya. Tanau ya langka la na nauna Daud, bana tuli ya na Masmur ta kawodu 29. Ainya na madadi, na ngilu waduku, na kaguruku na awangu, ainya na kabala, dangu na urangu da na pijaluma. Tanau ne Daud, bana itaka na madadi winangu. Tadalo atina, yai tadane ya. Bana paoge Mauri kaku paoha ya na ngara ne Mauri. Bajia ya kaduna Mauri Allah na maraihi biha. Patada ne ya na paraihi waina. Batarangu ka na lii ta awangu bana kaguruku, bana ngilu, bana urang. Batanauna ka, tau rara ka na pakaradaku wiki atina, bana paoha ya na ngara ne Mauri, na maraihi biha, raihi madina. Tau harani la na yai oli dadi buha. Dana paati wai manya bana rangu ka na tada lii nai Mauri tadalo morukuna. Raihi bata buhangu bata rangu ha. Taka hilu da na duma pinu tana. Taka na lii nai Mauri dapa toma ya ta ati da. Dapa toma ya ta ati da. Makalanga ganai na bata widangu, bata panewinya. Dapa toma ya ta ati da. Mauri una. Taka na piaku balika, bana patakanya. Na tada bihana bana palinya ta tada urang. Bana kaguruku na awangu, bana kaguruku na tahuku, bata nauna ka, bata ita ya, bata raha ya. Kata paati wainya nau na tada nei Mauri, an patakanya ta pinu tana yai. Nau namu mai deka duta bolu dabada, kata paoha ya na ngara nei Mauri. Napa ta moruku da na mapadenu na pawuku nei Mauri. Amin. Mai de kata habaya. Terima kasih padangu ima o Mauri ma. Na pulimu ya waiga na kau na patubu madu gami Mauri tadalo ati manyia ma hatau hatau. Kamu karaha pangala ga manyia ma o Mauri ma. Wima bama patomu. Amin. Pamanau tudu na paraga da duta la na yai oli dadi buha, abi bulaki, kamu like, subscribe, dangu kambaria, ta oli ati da, ta oli padu, ta oli pabuha da, duta bolu dabada, bersama YKB, Mauri Yehu na tulu da. Salom.